Chinlung Today tha in petu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, nan kut nem kan lo kai. October ni 10, tlawngkai ni nga, zanlam thuthang kan lawrkhawmmi pawl cu Chin ramkulh sung mino pathum ah pakhat in an himnak ding hrang nitin lungphang in an um thu UNDP in an sim. Mindat ih mipi hrambunmi tlawng inn pawl cu ralhrang pawl in bom an thlak ruangah tlawng zate an khar sung. AA ih beipi thlakmi ruangah ralkap council fighter camp ah ralhrang 40 an thi, minung tampi cu ralthuam tanin an tlan hlo. Yangon khuapi sung ih sukso lengvaktu pawl cu ralhrang pawl in NRC hmapungṭin an check. Gaza kahcolhnak kilkhawitu ding US in ralkap 200 Middle East ah a thlah ding. US in UN sumzul an ṭhum ruangah UN ralkap minung an ṭhum ve ding thu an nemhnget. A zalenmi ram kan ti maw ti pawl an si ding. Chin ramkulh sung mino pathum ah pakhat in an himnak ding hrang nitin lungphang in an um thu UNDP in an sim. Myanmar rampi sung ih mino minung pasarih ah minung pakhat hrawng in an hrang himnak ding hrang lungphang in an um ih, Chin ramkulh sung ahcun mino pathum ah minung pakhat zikte in cuvek in an tuar ve thu October ni 10 UNDP Myanmar ih thusuah in theih a si. Cu tlunah Myanmar ram hmun dang pawl hnakin Chin ramkulh sung ih mino pawl in an himnak ding hrang nitin ṭih le phang in an um ringring. Chin ramkulh vek thotho in Kaya ramkulh sung ih mino pawl khal in nasa tukin an tuar, tiah UNDP Myanmar in an sim. Myanmar ram sung ih mino tampi cu an bulpak himnak ding hrang nitin an tuarmi harsatnak ah a cang, tiah an sim. Myanmar ram sung ih mino minung pasarih ah a tlangpi thu in minung pakhat cu anmai himnak ding hrang tlaitluan a si lo len tu le tu thinphang in an um ih, ralbuainak Chin ramkulh sungah mino zatek 30, Kaya ramkulh ah mino zatek 25 tiangin hivek harsatnak thawn an talbuai ti khal in an tarlang. UNDP Myanmar ih an tarlang dan ahcun himi dinhmun cu him lo men lawng si loin sankhat pumhlum, ṭihnak, rinsanawk lonak le tuarnak pawl tifel dingin nawrawknak vek tluk a si, tiah an sim. A hleice in nunau pawl thawn kan tahṭhim a si len mipa mino pawl cu an himnak ding hrang ṭih le phang in an um ih, hivek ih an phannak khal ralkap council pawl in Pyithu Sit lo thei lo ih an lakmi thawn pehpar awknak a nei. Mino zatek 40 lenglo pawl cu zan ah anmah tein an suakvak a si len him lo a si lo len him lo lawlaw in an ruat aw. Himi dinhmun cu ralhrang pawl in thuneihnak an lak hlan dinhmun thawn a let hnih rori a tan aw, tiah UNDP Myanmar ih report sungah an tarlang. Myanmar ram sung 2021 kum ralhrang pawl in thuneihnak an lak hnu ramkhel lam buainak le doawknak pawl a luar sinsin vekin ralhrang pawl in mino pawl cu Pyithu Sit ṭuan ding ih kaihkhihmi an neih ruangah mino pawl cu nitin him lo vekin an ruat aw ringring, tiah theih a si. Mindat ih mipi hrambunmi tlawng inn pawl cu ralhrang pawl in bom an thlak ruangah tlawng zate an khar sung. Chin mipi ralkap pawl ih control mi Mindat peng sung fimzirnak hmun tlawng inn pawl cu ralkap council pawl in vanzam thawn hmuitin ih an do ruangah mipi hrambun tlawng inn hmuahhmuah cu tuihsun October ni 10 ihsin an khar sung thu Mindat senpi ukhruaitu pawl in tlangthannak an nei. Lailak mipi hrambunmi tlawng inn pawl an khar sung ding thu hi Mindat peng mipi ukhruaitu pawl in October ni 9 ih an thanmi a si. Chin ram thlanglam Mindat peng cu ralkap council pawl in nauhak pawl batin tlawng inn pawl, border pawl, bom thlak ih an do ruangah atu vek ih tlawng an khar sungnak a si, tiah an sim. Tu khalah Mindat peng fimzirnak board pawl cun runsuah hnaṭuannak le tuamhlawm awknak hnaṭuan pawl an peh rero lai thu theih a si. October ni 8 ah khan Mindat peng Wamatu khua le Ṭhinchawng khua ih tlawng inn le border pawl cu ralkap council ralhrang pawl in vanzam thawn bom an thlak. Himi ruangah tlawngta minung pathum le rualban lo nunau pakhat telin minung pali an thi ih minung 20 lengloin hriam an tuar. Ṭhenkhat pawl cu an besia tuk, tiah theih a si. Vanzam ih bom thlakmi ruangah tlawng inn telin umnak inn ruk a siat, tiah theih a si. Kan dung October ni 4 khalah Mindat khuapi sung ih hmun hnih rori ralhrang pawl in vanzam thawn ṭum hnih bom an thlak ih khawsung mi minung pathum in besia tukin hriam an tuar. Cuih hleiah umnak inn pawl khal a siat, tiah CDF Mindat in an sim. 2024 kum December thla ah Mindat peng cu CDF Mindat pawl an telnak Chin Brotherhood le ṭangrual pawl in an rak la ih, ukawknak le mipi rian hnaṭuan pawl cu nasa tein fehpi a si. Cumi laifang ah ralhrang pawl in Mindat khuapi sung le khuate pawl cu vanzam thawn khat tawkin bom an thlakmi a si. AA ih beipi thlakmi ruangah ralkap council fighter camp ah ralhrang 40 an thi, minung tampi cu ralthuam tan in an tlan hlo. Makui ramṭhen Padan khuapi kiang Natyikan tlangpar ih ummi ralkap council pawl ih vanral khamnak biuha kung hrang an rinsan zetmi fighter camp cu Arakan Army AA ralkap kaihruaimi mipi ralkap ṭangkhawm pawl in mani sun October ni 9 ah nam in an do ih ralhrang minung 40 an thi. Cuih tlunah ralhrang pawl in ralthuampi lawng si loin meithal pawl tiang tan in an tlandarh ṭheh, tiah Narinjara thuthang in an ngan. Ralram thuthang hram pakhat in himi camp cu hminthang pakhat a si, media reng nei cin a to, fighter camp mual tiih hminlar zetmi camp pi a si. Ziang ruangah ti cu ka thei lo nain ralhrang pawl cu an meithal tan in an tlandarh ṭheh. Himi camp cu caan rei lote sungah ziangkim an la fel lohli mai, tiah a sim. AA kaihruaimi mipi ralkap ṭangkhawm pawl in an namnak sungah ralhrang a mal bik minung 40 an thi ih, minung tampi in hriam an tuar. An ralthuam pawl khal tan in an tlan ṭheh, tiah an sim. Natyikan tlangpar ih vanral khamnak biuha camp hi an rinsan bikmi fighter camp pi pakhat a si tikah ralthuampi pawl khal an hung ṭheh. Asinain AA pawl in tu ahcun an co. Hi vekin tampi mi an pek a ṭul, tiah ralhmai nawr thuthang hram in a sim. Himi camp sungah hin ralkap council ralhrang minung 100 lenglo an um ih, sniper ralthuampi a phunphun an hunnak fighter camp pakhat a si, tiah an sim. Arakan Army le ṭangrual mipi ralkap pawl in ralhrang ralthuam pawl cu an la ṭheh ih, camp pumhlum in an control ṭheh zo, tiah theih a si. Ralhrang pawl cu an rualpi hriamtuartu pawl tiang hruai in tlang hnuai ah an tlanpi. An ralthuam pawl zianghman an lak lo tikah keimai ruah dan ahcun ralkap council pawl hnenah kir sal nawn loin hmun dang pakhatkhat ah an tlan ṭheh zo a si ding, tiah hmin lang duh lo tualsung thuthang hram pakhat khal in a sim. A kiangkap ih Zinpun khua ralhrang camp cu ralthuam thilri pawl thawn dung an sip thei ko nain an ralthuam pawl zaten an tan hnu an tlan ṭheh ruangah ralkap council pawl pan sal tum nawn loin a dang ih tlanlan ning an bang, tiah an sim. Ralkap council pawl cun minung thawngtel ummi Pitusit training ṭheh thar pawl cu ralhmai ah kuat ih hmunram an nor ruangah An Padan, Yudawng lamzin ah Pitusit pawl cu mitthi tampi um in an nun a siat ṭheh ih tlunnak ding lamzin nei nawn lo dinhmun tiang an thleng, tiah theih a si. Vanboruak ralthuampi drone pawl thawn nasa sawn ih beipi thlak fehpitu ralkap council pawl cu AA le mipi ralkap pawl in an rak do kir sal ruangah lehhnu lam ahcun mah le mah nun khuasuaknak ding hrang kham aw dinhmun ah an thleng. Curuangah tu ahcun Kapasa 14 sungkung pukpi battalion pawl ah ralkap minung tampi sekhawl aw in kilhimnak khauh tuk ih an ret thu theih a si. Yankung khuapi sung ih sukso lengvaktu pawl cu ralhrang pawl in NRC hmapung ṭin an check. Thuneihnak latu ralkap council ralhrang pawl in Yankung khuapi sung sukso lengvaktu pawl cu an NRC hmapung ṭin an check sak, tiah mah rori tongtu pawl in an sim. NRC keng lotu pawl cu cawhkuan an pe, tiah theih a si ih, lengsuah ding a si le NRC keng cio dingin ralrinnak khal an pe. Mah rori tongtu pakhat ih a rel dan ahcun, kannih cu Yankung khuapi um mihlun kan si. Zo in hi vek NRC cu rak keng cia ding. Himi khuapi sung ih mi veivak pawl rori tiang NRC an check tikah lehhnu lengsuah ding hman a ol nawn lo ding. Kannih cu kan ken lo ruangah paisa kan kuan. NRC ken a ṭul maw si tiin ka sut ih a ṭul in ti, tiah a sim. Ralkap council pawl cun kilhimnak phuahlam hmangin lamzin ah an vak ih mipi pawl hnenin thulawilawn paisa an dilmi khal a si. Tuihnu lam hi khuapi sung mibur an tamnak hmun pawl ah ralhrang pawl an um ih mino ṭhenkhat pawl cu kai in tangka thawn an tlentermi pawl khal a um. Hrilawknak a nai ruangah kilhimnak lam khauh zet dingin le rinhlelh kaimi hmuahhmuah cu kai ṭheh dingin ralkap council hotu Min Aung Hlaing in a pehparmi khua le venglal pawl tiang thu a pe, tiah theih a si. Gaza kahcawlhnak kilkhawitu ding US in ralkap 200 Middle East ah a thlah ding. Gaza ih kahcawlhnak an tuahmi va kilkhawi dingin US ralkap minung 200 cu Middle East lam an thlah ding thu US ralkap bawi pawl in leitlun media pawl hnenah an sim. Egypt, Qatar, Turkey le UAE ram pawl ih ralkap palai pawl thawn an dinmi komkhawm ralkap sungah US ralkap pawl khal a thupi bikmi dinhmun in an tel ding tiah hminlang duh lo ralbawi pawl in an sim. US ralkap ih Central Command hmunpi ralbawi a simi lawng ralkap General Brad Cooper in ralkap 200 a thlah ding a si. Brad Cooper cun kahcawlhnak kilkhawi dingin le danbuar um lo dingin an rak zoh dik ding tiah hminlang duh lo ralbawi pakhat in AFP hnenah a sim. A dang ralbawi pakhat khal in ziangvek US ralkap khal Gaza sung luhter kan tummi a si lo, cuvek tumtahnak khal kan nei lo tiah AFP hnenah a sim. US ralkap minung 200 an kuat dingmi sungin a hmaisa bik an kuatmi pawl cu Israel ram an thleng ṭheh zo ih a tanglaimi ralkap pawl khal October ni 12 ah an thleng bet ding a si. Gaza do awknak kum 2 a hung kimcur zo cin ahcun Gaza Strip minung 2.2 million ih minung 10 ah pakhat cu an thi a si lo len hriam an tuar. Cu tlunah mitthi Palestinian minung 67,000 leng an um ih minung 170,000 hrawngin hriam tuarin minung 40,000 cu thizik cuahco in hriam an tuar tiah Hamas control mi Gaza harhdamnak zung in an report sungah an tarlang. Tualsungmi minung 10 ah minung pakua pawl in khua le ram an suahsan vekin minung pathum cu ni tampi rilrawng ṭam sawl in an talbuai. Nauhak minung 100 ah minung pali pawl cu an nu le pa pakhatkhat a si lo len an pahnih an thih vekin umnak inn 10 ah pariat cu umtlak nawn lo dingin a cim ṭheh a si lo len a siat. Cuvek thotho in thlaicinnak lo ram ih zatek 90 pawl khal siatsuah ṭheh a si. Hmunram km 365 kimvel kaumi Gaza Strip pumhlum ah tlawng inn pawl, sizung pawl, sakhaw biaknak bali pawl le umnak inn telin a mal bik inn 102,067 a siat. Cu hlei ah ei in an zem lai a va dawhtu pawl cu aw ih an nam awknak ah minung 2,000 lenglo an thi. UN ih an rel dan vek a si len Gaza do awknak ah hin thuthang latu pawl le runsuah hnaṭuantu pawl hrang santhuanthu sungih thi le hlauh tam bikmi ralbuainak a si tiah an sim. US in UN sumzul an ṭhum ruangah UN ralkap minung an ṭhum ve ding thu an nemhnget. US President Donald Trump in a ṭum hnihnak ṭuanvo a lak thawk ihsin UN meetingpi pawl le leitlun milai covo pawlkom tampi hrang bomnak an rak pek ciami pawl an ṭhum ṭheh ruangah harsatnak a um ih hmaikum ihsi cun leitlun kil li ih an retmi UN remdaihnak kilkhawitu ralkap pawl cu minung ṭhum an si thlang ding tiah UN General Secretary Guterres amah rori in October ni 9 ah nemhnget in a sim. Trump cun America a pakhatnak America First timi policy fehpi in UN ih UNESCO, World Health Organization le human rights group ihsin a suak ih bomnak an pekmi pawl an bansan vekin leitlun remdaihnak hrang Somalia, Congo, Central African Republic, South Sudan, Lebanon, Cyprus le Kosovo telin ram kua sungah mission pakua hmin thawn kilhimnak latu palik le ralkap minung 50,000 an thlah. Cumi pawl bomnak ding hrang US in billion 1 pe ding an si nain million 680 lawng kan pe ding tiin an ṭhum. Curuangah UN ih remdaihnak kilhimtu ralkap pawl hrang ei in le hman cawp ding hrang zatek 15 rori a tlak ding ruangah mission pakua sungih ralkap 13,000 ihsin 15,000 tiang kan ret thei nawn lo ding ih anmah le ramah kan kuat tlung thlang ding tiah Guterres in thu a suah. Himi UN ih remdaihnak kilkhawitu pawl ih mission hrangah UN sungtel ram 193 pawl in sumpai an thawh cio ko nain US le China in sumpai an thawhmi hmuahhmuah ih a hrek zikte tiang an pe. US in zatek 24, China in zatek 20 an pe. US in tu vekin sumzulmi an ṭhum tum nain China cun a ra dingmi kum hrang zatek 20 a kimin kan pe ding tiah an sim. A zalenmi ram kan ti maw? Zo in a rak phuah ti khal ka thei lo nain, a zalenmi ram kan vun ti ve tein kan ruahnak le kan thinlung sungih ummi cu ralkap kawngsil pawl ih an uk lomi, mipi ralkap pawl ih control mi ram, an lakmi ram tiin a tlangpi thu in kan thei. Asinain ziang pawl a zalen? Zalennak timi ṭongfang sungah zalen zet ih sukso theinak, zalen zet ih sumdawn theinak, zalen zet ih zir theinak, zalen zet ih rel theinak pawl a tel ruangah himi a zalenmi ram kan timi ah hin kan relmi pawl hi a sungih umtu pawl in teh an tep ngaingai zo maw timi a thupi zet. Khatlam khalah himi cu dothlengnak sual laifang a si. Hi vek pawl dil a ngah hrih lo, dothlengnak a ṭheh a si len kan dil dingmi a si tiin kan rel ṭheu. A dik ko, asinain a pehpar in ruah vivo ding a hung um thlang. A zalenmi ram ah mi ṭhenkhat cu a zalenmi ram timi ṭongfang sullam vek rori in an zalen ih ṭhenkhat pawl hrangah cun harsa zet ih dilawknak, ṭihnung um dinhmun pawl tiang an thleng. Ralbuai do awknak thu kan rel a si len, raltlan timi khal rawl hmeh vek rori ih thlun aw ringringmi a si ruangah do awknak in hnuthlurtu raltlan pawl hi a zalenmi ram ah an um ṭheu. Yangon, Mandalay ti vek ralkap kawngsil uknak hmun pawl ahcun ralkap kawngsil ih ram a si mai. Hi vek a zalenmi ram ah dothlengnak sualtu mipi ralkap ṭhenkhat ih rualpi pawl, an sungkhat ṭhenkhat pawl cu hmaisa ih kan rel zo vekin raltlan an si hmanah nikhat hnu nikhat an ṭhangso ut au. Cuvek cu kan kiangkap pawl khalah tampi kan hmu thei ding ka zum. Ṭhenkhat pawl an si len khui hman raltlan ṭul loin an umnak khua, khuapi cu mipi ralkap pawl in an la ih khuatlang rinsanmi an si bet ahcun a zalenmi ram sung khalah midang ai a zalen sawnmi ah an cang. An khammi zu pawl khal a khamtu pawl lala thawn in tlang theinak an nei. Thil zuar an sian lomi pawl khal a khamtu pawl thawn sumdawnnak an tuah. An khammi hnaṭuan pawl khal a khamtu pawl thawn hnaihniam maw zetin ṭuan theinak an nei. Himi pawl khaikhawm in kan zoh a si len a zalenmi ram timi hmin thawn bang aw dingin kut zakhat hman ti lo, mi ṭhenkhat hrang lawng a zalen si maw ti ding khawpin a um. Mipi pawl in dan sian lo sumdawnnak thilri pawl cu an phur thei lo. Asinain ṭhenkhat hrangah cun lamzin a ong aw sinsin. Mipi ralkap sung lala khalah hotu pawl le a hnuai lami ralkap pawl karlak thil ti theinak nasa tukin a thlau aw. A hnuai lami ralkap pawl cu feh sian lonak cin an nei ih hruaitu ṭhenkhat pawl cu an thuneihnak hmangin dan sian lo sumdawnnak pawl khal an fehpi hluahlo lala thung. Himi cu sumdawnnak ih zalennak ti a thei. Cuti a si len hi vek ih zalennak hi mipi ralkap upa ṭhenkhat pawl le anmah neltu pawl hrang lawng a si ih midang mipi hrangah cun a zalenmi ram kan ti thei lo ding. Hi vek dinhmun cu Kachin, Kayin, Chin, Rakhine, Angya ram ti vek mipi ralkap pawl ih an lakmi hmun tampi ah a tak ih thleng zomi pawl a si. Hi vek cahram kan ngan tikah ṭhenkhat pawl in a si len ralkap kawngsil pawl in teh hi vekin an tuah ve lo maw si tiin an thinheng thei ko. Ralkap kawngsil pawl cu himi hnak hman in an sual sawn, milai ruahnak nei lo ih an cangvaihnak pawl kan dokhawm a si lo maw? Ralkap kawngsil pawl tlukin kan sual hrih lo tiin ralhrang pawl cangvaih dan tuksumza kan tahṭhim ih kan tuahmi pawl hi cu tlukin a sual ciamco hrih lo ti ih in rak el khal a si len himi khal hi aatthlak zami elnak a si. Amah in beng ruangah kei khal in ka beng ve timi Myanmar ralhrang pawl ih cangvaihnak pawl cu ralkap uknak sung ihsin mipi par ih a thlen tikah Myanmar ralhrang pawl cu tharum suahtu ah an suak. Harsatnak a rual ih tuartu mipi lakah dothlengnak ih sinak sang thil ti theinak le hmeltheih neitu pawl hrangah cun hamṭhatnak tampi an nei ding ih an hrangah cun a zalenmi ram ah nuam takin an um ko ding. Asinain a zalenmi ram sung ih mipi ralkap upa hmeltheih nei lotu pawl hrangah cun tluktlang in zalennak timi an tep dah cuang lo ding. Cuvek pawl khalah a zalenmi ram ti cu a har nasa ding. Mipi ralkap pawl ih an lakmi hmunram ṭhenkhat ah mi ṭhenkhat pawl cu tuihlan ihsin an rak tuar rero zomi harsatnak pawl, tui dinhmun khal ih mi tlangpi an ngah thei lomi zalennak tep dah lotu pawl le zalennak midang ai rak ngahtu pawl hmuh tikah a zalenmi ram kan timi hi zawi hrangah a si timi thuruah a ti tamter nasa. Chin ramkulh sung zoh sela, mipi ralkap pawl ih an lak hrih lomi Hakha, Thantlang le Tidim khuapi pawl lawng a tang. Hmun dang ahcun ralhrang an um nawn lo. Tuih ṭhalpau dothlengnak ih ṭongkam kan von hmang ding a si len a zalenmi ram a si ṭheh thlang. Asinain cuih a zalenmi ram ah teh mipi pawl an zalen ngaingai maw? Duhtawk ih tlanlen theinak an ngah ngaingai maw? Zalen zetin kanmah ih duhmi kan aupi ngam maw? Zalen zetin duhhril theinak kan nei maw? Zalen zetin sum kan tuah thei maw? A zalenmi ram timi hnuai ah hin sullam tampi a um lai ding. Himi pawl ihsin kan zalen lo a si len zawi maw a si thlang? Mipi le rampi zalennak hrang maw dothlengnak kan sual? Mai pumpi khap khat hrang a si lo len kan ṭanghmai zalennak hrang saw kan hawl? Mai sungkhat vuavang zalennak hrang saw kan hawl? Tivek a si ahcun hmailam ih nun rak hlan zotu kan rualpi an mithmai te tal kan hmaisong thiam a ṭul. Cuti a si lo ahcun ralhrang pawl hnakih hrang sawnmi mipi ralhrang kan si zo tinak a si. A rak ngaitu pawl in teh ziangtin kan ruat? A hnuai comment-nak lamah kan relkhawm pei uh. Kan thuthang rak ngaitu nan zate parah kan lungawi. Nidang khalah in rak ngaisak cio ding kan lo sawm. Zinglamah thuthang dang thawn kan tong aw sal ding.